E ko faati e ɗum ɗon haa jooni e peññingol, e jooni so mbi jooni suudde tan nanata, suudde, suudde, eyi. Kono noon saɗa winnda ɗum, alaa e sago mbinnda suuɗde. Ɗum ne kadi so a rewi hono no ndewirnoɗaa to ni, ko noon tan paamirtaa. O suuɗii, suuɗaama, ɓe cuuɗii, suuɗ, ay fof a nani heen alkulal ɗa. Wadde ɗo, saɗa winnda, poɗɗa winndude wadde ko feññinde alkulal ɗa ngal. Eyi, ɗon, so en paami ɗon kadi, en njokkat. So en njiɗi jokkude noon, mbiyen, wadde saɗa jannga Pulaar, alaa e sago ngannda alkule ɗe kala, e kadi ko wayno ceerungal hakkunde alkulal nga e alkulal ŋa, alkulal nga ina seerti. Ngal ɗa ko nga, hono saɗa winnda ngaari, e ngal to ko ŋa, hono saɗa winnda ŋelde walla ŋolde. Eyi. Ɗum noon ko alkule ɗiɗi ceertuɗi. Wadde so neɗɗo ne winnda ɗum, yo waɗ feere reento no feewi, annda no winndirta. Eyi. E ko wonaa ɗum ko kadi, musidɓe tedduɓe, saɗa winnda, so a waawi alkule ɗe kala, alkule Pulaar ɗe 32 ɗe kala, refti heen a anndi no cellinirta, no lelnirta binndi. So a gayni ɗum ɗon tan, reftata heen ko anndude toɓɓe ɗe, holto ɗe ngarata. Toɓɓe ɗe kañum en ne, eɗe keewi nafoore no feewi, ngati ko kanje mballitta taroowo o e anndude ko binnduɗo o winndi ko. Ngati so en ƴeewi jooni, mbiɗa waawi winndude ɗo, mbiɗa waawi winndude ɗo jooni. Ko e jamma ngonɗon. Jooni so mi wii ko e jamma ngonɗon, mi deƴƴi. Holko njiɗmi ɗoon haalde? Ina waawi wonde taw ko mi naamndiiɗo naamndal, ina waawi wonde taw ko mi kaalanɗo neɗɗo o tan. Kono jooni, so mi waɗii ɗo jooni, ndee ɗo toɓɓere woni toɓɓere naamndal. Nde wiyetee ko toɓɓere naamndal. Eyi, ndee ɗo noon, nde hollirta en, toɓɓere naamndal hollirta en ko wonde huunde ko ɗum naamndal ɗum wonno, ay, ko e jamma ngonɗon? Ay, jooni ɗo ko mi naamndiiɗo neɗɗo mbimi, ko e jamma ngonɗon? So tawi ko e haala tan, ma neɗɗo faam ko mi naamndiiɗo walla mi naamndaaki. So ko e jamma ngonɗon tan, mo wi, "Eey, ko e jamma min ngoni," walla, "Alaa, min ngonaani e jamma." Ɗoon jooni, aɗa faama ɗum tako e haala, kono tako e binndol, ko ɗum ɗo anndinta ma, ko ɗum naamndal walla ɗum wonaa naamndal. Eey, jooni so mi ittii ɗoon, so mi ittii ɗo jooni, waɗi ɗo toɓɓere, ko e jamma ngonɗon, ɗoon jooni ko mi kaalanɗo mo tan wonde ko e jamma ɓe ngoni, walla ndeen ko e jamma ngonnoɗon e geɗe baaɗe noon. Ɗoon jooni, so mbaɗi nden toɓɓere, nden toɓɓere wonanta en toɓɓere nde ɗo, nde wonana en, nde wonana en toɓɓere gasnirde. Nde toɓɓere gasnirde, ende heewi nafoore. Ende heewi nafoore no feewi, ngati ko kanje, ko toɓɓere nde anndinta en wonde haala ka gasii. E ko toɓɓere nde kadi anndinta en wonde ko kaalmi ko, ko ngam rokkude neɗɗo huunde ko waɗi maana walla geɗe baaɗe noon. On koofnaama koofnaali tedduɗi.